افسانہ، اے ابیتکیں گدارے ءُ ابید ءَ نبشتہ کتگ۔ نبشتہ کار، حنیف شریف۔ روچ ءِ برانز چہ ریل ءِ دریگ ءَ پیداک اتاں۔ ابید ءَ وتی دیم ءِ سیٹ ءِ ٹیبلک پچ کت ءُ روچ ءِ برانز ہمود ءَ وتی دیم ءَ ٹیبلک ءِ سر ءَ کپگ، ٹیبلک ءِ رژنا کنگ ءَ یل کتاں۔ ریل ءِ بوگی ءَ دو مردم گپ ءَ ات۔ دوئینانی توار برز ات۔ اے دگہ مردمے ءِ پچکان اتاں۔ آ نوں باریں کئے ات۔ بلے اے دوئیں آئی ءِ سر ءَ شر زہر اتاں۔ ابید پیرزال ءِ ترانگ ءَ کپت۔ بلے پیرزال دو اسٹیشن پیسر ایر کپتگ ات۔ ایشانی بوگی ءَ چشیں مردمے نیست ات کہ توک ءَ دورے کتیں ءُ ایشان ءَ سرپدے کتیں کہ ہدا ءَ بچار ایت، وش وش ءَ گپ جن ایت۔ بلے اے زاناں آ مرد ءِ سر ءَ انچو زہر اتاں کہ بے ہال اتاں کہ دراہیں دنیا ایشانی گپاں اشکنگ ءَ انت۔ ءُ پدا ابید ءَ مارت کہ ریل ءِ اے بہر تو بگوش سرجم ءَ ہالی انت ءُ ادا ہمے دوئیں مردم اتاں ءُ ابید ات۔ ایندگہ دراہیں سیٹ ہورک اتاں۔ اے کلگ ءَ کہ ابید ءُ ابید ءِ کٹم نشتگ اتاں، نام ئے شیپ ءِ بازار ات۔ ایشانی نزیکتریں شہر سیچان ات۔ سیچان چہ شیپ ءِ بازار ءَ ہمے 30 منٹ ءِ راہ بوت، بلے راہ وَ شر نہ ات۔ گاڑی ءَ ہما گھنٹہ ءُ نیمے جت چہ کلگ ءَ پیک اپاں۔ ءُ دراہ کش ءُ کر ءِ کلگانی اتاں۔ کاہ لوڈ کت یا دار جت، دیم پہ سیچان ءَ شتاں۔ ایشانی راہ ءَ شیپ ءِ بازار ہم کپت، دگہ بازار ہم۔ گڑا ایشاں مساپر باڑہ گپت ءُ زرت گوں۔ باز براں مردماں کہ گاڑی انگیج کت، گڑا گاڑی ءَ کاہ یا دار نہ زرت۔ ءُ باز رند ءَ باز مساپر ءَ کہ ساری ءَ گاڑی والا گوشت کہ باندا کائے مارا بر گوں، گڑا گاڑیاں دار ءُ کاہ نہ لڈت۔ پرچا کہ اے کلگانی ہر مردمے کہ شہر ءَ شت، گیشتر پدا ہما گاڑی ءَ واتر اتک گوں۔ ءُ دوئیں سرانی باڑہ بس اتاں۔ ناکو ءَ ابید زرت۔ سیچان ءَ دراہیں روچ ترینت۔ ہوٹل ءَ نان وارینت۔ سیچان ءِ کتاب ءِ دکان ءَ ابید ءَ پہ وت ءَ کتاب زرت۔ نوکیں اخبارِ جہان ہم اتکگ ات۔ آئی ءَ اخبارِ جہان ءِ ہمراہی ءَ پہ زینب ءِ مات ءِ کستریں جنک ءَ ہوں کتابے زرت۔ نام ات ئے راجہ گدھ۔ ناکو ءَ یکبرے اینگو آنگو کت، بلے پدا زر ئے داتاں۔ پدا بیگاہ ءَ ناکو ءُ ابید پیک اپ ءَ سوار بوت ءُ وتی کلگ ءَ اتکاں۔ ابید تاں کلگ ءَ رست، شپ کپتگ ات۔ کدی وتی نپادانی سر ءَ تچک بوت ءُ کدی واب کپت، ہچ سما ئے نہ بوت۔ ایندگہ سہب ءَ کہ ابید چہ واب ءَ پاد اتک، حیران بوت۔ لوگ ءَ مردم سک سکا اتاں۔ انچو کہ ابید ایشانی نزیک ءَ شت، گپش بند کت ءُ ابیدش چارت ءُ کندتش۔ ابید ءَ ہم کندت گوں۔ ابید کلگ ءِ دوئیں دکاناں شت۔ اود ءَ ہم گوشئے گپے ہست ات کہ بوگ ءَ ات، بلے کس تچک ءَ گپ ءَ نہ ات۔ بس چیر اندر ءَ کندکائی ات ءُ اپسوز ات۔ آ اولی رند ءَ کلگ ءِ مسیت ءَ شت۔ اود ءَ دراہیں نمازی نشتگ ءُ جماعت ءِ ودار ءَ اتاں۔ بس ملا گار ات۔ لہتیں نمازی ءَ ملا ءِ ودار داشتگ ات۔ بلے پدا دراہ دل یکیں بوت ءُ لوگ ءَ شتاں۔ ابید تاں دیر ءَ مسیت ءَ جلت۔ قرآن وانی ءَ زینب ءِ مات ءِ لوگ ءَ روگ ءَ انگہ باز وہد است ات۔ قرآن ءِ وانگ عصر ءِ نماز ءَ رند ات۔ انوں نوکی نمازی پہ ظہر ءِ نماز ءَ مسیت ءَ اتکگ اتاں۔ آ دگہ گپے ات کہ نماز نہ بوت۔ بلے وہد وَ ظہر ئیگ ات۔ ابید تاں دیراں مسیت ءَ سلے ولے ات۔ گوں ٹانکی ءِ گوبزاں گر ءُ چیل ات۔ لوٹاہاں چست کنگ ءُ مچ کنگ ءَ ات۔ زلو ءِ سادے گوں کش ءِ ببر ءَ ہڈینت ءُ تاں دیراں نزانت ئے کہ چون بگیشینن ئے۔ ٹانکی ءِ پگلاں حساب ءَ ات۔ نامش بندگ ءَ ات۔ تاں دمے برت۔ نوں دیم پہ لوگ ءَ رہادگ بوت۔ کجا بوتگ ئے؟ مات ءَ چہ چل ءَ سر کشت ءُ جست کت۔ مسیت ءَ۔ ابید ءَ آزمان ءِ نیمگ ءَ چاران ءَ پسہ دات۔ اللہ، قربان، شنک۔ ءُ پدا مات باریں چیا ترانگے ءَ کپت۔ ملا اتکگ ات؟ اناں۔ ابید چل ءِ دپ ءَ سر بوتگ ات۔ بزگ، چون کئیت؟ گوں ہمے گپ ءَ ابید ءِ مات ءَ چہ ابید ءِ بلک ءِ دست ءَ آرت زرت ءُ تر کنگ ءَ مشکول بوت۔ ابید چل ءِ دیم ءَ اوشتاتگ ءُ مات ءَ چاران ہیال کنگ ءَ ات کہ اے ملا چہ کجا بزگی بوت۔ پدا ابید ءَ ناکو دیست۔ رند ءَ ابید سہی بوت کہ گپ چی انت۔ من ترا گوشت کہ پٹکیں ناہب وتی دیم ءَ سیاہ کن۔ ناکو زہر ءَ پر ات، کپگ ءَ ات۔ ناکو ءِ چم ابید ءَ سک اتاں ءُ ابید زمین ءَ چارگ ءَ ات۔ مورانی کتارے ات کہ نانی چنڈے بڈ ءَ اتش ءُ پہ کوچک رزوائی گران کنان اتنت۔ دراہ ہمے چنڈ ءَ پر اتکگ اتاں۔ تو نانی چنڈ نہ دیست، دیست بس مور اتاں۔ ہشکیں سہر مور۔ اناگہ ابید نائب ءِ ترانگ ءَ کپت۔ پٹکیں بالاد، بلائیں لاپ، زنڈیں گلک، زرد ءُ سہریں دنتان، کٹی سرگ ءُ دیما کئے؟ زینب ءِ مات ءِ جنک کہ رنگ ءُ دانگ ءَ وتی مٹ وت ات۔ گپ ءَ اپلاتونی ات۔ ہدا ءُ ناز ءَ گوشئے وانگجاہانی وانگجاہے در برتگ اتاں ءُ انچو شیوار ات کہ زانت ئے کجام گپ ءِ سرا بچکندگی ایں ءُ کجام گپ ءِ سرا ٹہک دیگی ایں۔ ناکو کپگ ءَ ات، نرنڈگ ءَ ات۔ اصل ءَ گپ ایش ات کہ ملا ءِ جنک گوں نائب ءَ گرگ بوتگ ات۔ ملا ءِ جنک آپ ءَ نائب ءِ لوگ ءَ روت، دیر کن، گڑا ملا پریشان بیت۔ چک ءِ شوہاز ءَ روت، گندیت تاں ہبڑ ءِ بابی۔ جنک ءُ نائب یکیں تھت ءِ سرا بگل ماں بگل اَنت۔ ملا ءِ جان ءَ ہاسے کپیت۔ بلے اللہ عالم، ہود ءَ باریں چیا ہچ نہ گوشیت۔ وتی جنک ءَ دست ءَ گپت ءُ لوگ ءَ کئیت۔ انچو کہ لوگ ءَ سر بیت، پتی جلال ءَ کئیت۔ جنک ءَ ہما کٹ ءَ جنت کہ جنک ءِ کوکار ءُ جاکاں درائیں کلگ سہی بیت۔ ابید ءِ پیرک نیام ءَ دور کن۔ ملا ءَ پہ مشکلے سرپد کن ءُ جنک ءَ پچ گیپت۔ آ نیمگ ءَ نائب وتی گاڑی ءَ لوٹائینیت۔ دو سپاہی ہمراہ کنت ءُ دیم پہ سیچان ءِ شہر ءَ رہادگ بیت۔ کسے جست نہ کن کہ نائب صاحب کجا روگ ءَ ئے ءُ نائب ہم کس ءَ ہال نہ داں کہ کجا رواں۔ یک ءُ دو سپاہی پشت ءَ نرنڈیت کہ پرچا مارا نہ برتگ اِش گوں۔ بلے دگہ کس ءَ چرتے پر نیست۔ بید ءِ ابید ءِ ناکو ءُ بلک ءَ۔ ناکو ءِ دل سچگ ءَ اَت، بن اَت۔ گندگ ءَ اَت کہ منی مہر چہ دست ءَ لگوشگ ءَ اِنت۔ ناکو ءَ زانت، نوں زینب من ءَ بہ نہ رسیت۔ اگاں ملا تیار ہم بہ بیت، بلے ابید ءِ پیرک بہ میریت، زینب ءَ وتی نشار نہ کن۔ نوں پت ہچ حساب ءَ زینب ءَ نشار نہ کن۔ ناکو ءَ دست سرا اِتاں ءُ ابید ءِ دیم ءَ نشتگ اَت۔ ہئو، نہ کنت ئے۔ پیرک ءِ دل ہچ رحم نہ روت۔ ابید ءَ ناکو بزگ بزگ ءَ چارت ءُ پسہ دات، بے رحمے نہ ایں، جلادے۔ ناکو ءَ ابید انچو چارت، گوشئے پیرک ءِ ٹہینگ ابید ءِ دست ءَ اِنت۔ پہ دمانے ءَ ناکو چہ نائب ءَ بیہال بوت ءُ وتی پت ءِ بڈ ءَ کپت۔ بلے گڈی ءَ چکرت ءُ پدا پہ نائب ءَ اتک۔ زینب ءِ مات ءِ جنک کسان اِتاں۔ آہاں پہ کنگ ءَ کارے نیست اَت ءُ انچو ہشک ءَ نشتگ اِتاں۔ اگاں ردی یے کناں، مردم سرپد بیت۔ بلے تو پیریں مرد، ترا اگاں بگرادے، تئی گوشت پیری ءَ نہ ردیت۔ دنیا ءُ جہان ءِ جنجال ءُ جیڑہ ہستاں۔ بازار ءَ ہیروئینی یلہ آں، تریاکیانی ہڈ ءَ ہلاسی ءِ نام ءَ نہ زاناں۔ چرک ءُ داگینہ ایں، زمینانی سرا دعوا، مرداں جن پہ لٹ کشتاں۔ زلیخا ءِ جنک ءِ لاپ پر ایں۔ مردم گوشاں ڈاکٹر ءِ دست ءَ مان ایں۔ کلگ ءِ ٹانکی ءَ ہر ماہ کسے نہ کسے صابونے چگل داں۔ اڑے تئی جند ءِ تحصیل ءِ کمب ماہے بیت دزگ بوتگ۔ آ دگہ گپے کہ کمب پدا وت سرا وت قادر بخش ءِ جوہان ءَ دست کپتگ، بلے پدا ہمائیں قادر بخش ءِ گوک گاریں۔ درائیں کلگ ءِ رمگ پاٹکاہیں۔ بقول منی پتیگ ءَ کلگ ءِ وانگجاہ ءِ درائیں واجہ گاراں۔ پہ نادراہجاہ ءِ دواہانی آرگ ءَ تئی گاڑی پکاریں۔ اڑے پہ ترا جہان ءِ کار کپتگاں ءُ تو بنندے گونڈیں جنکے رد بدے ءُ بگل ءَ بکنے ءُ بوپسے۔ اڑے اے گرماگی روچاں لیوار ہنچو کشگائیں، مردم گوشے دوزہائیں۔ تو تہاریں تنکیں کوٹی ءَ بزور جنکے بگل ماں بگل بو۔ اڑے اے وہد ءَ مردم وتی بگلیانی بو ءَ وپت نہ کن۔ دگہ مردم چون بگل ءَ کنگ ءَ بیت ءُ پدا نیمروچ ءِ ٹاک ءَ۔ انسان چو گنوک مبات۔ ناکو ءِ دپ ءَ ہرچی کہ در ات گوشت ئے۔ ابید ءَ بزگ بوت۔ ہمے وہد ءَ گیشتر بزگی بوت کہ ناکو ءَ وتی دوست ءِ نبشتہ کتگیں کاگد آورت ءُ ابید ءِ دیم ءَ مچ کتاں۔ یک یک ءَ چکت ءُ چماں داشت انت۔ ابید دلترک ات کہ ناکو گنوک مہ بیت۔ بلے یک حسابے ءَ گل ات۔ ابید ءَ زانت کہ زینب وپاداریں جنکے نہ انت۔ اگاں ببوتیں، ناہب ءِ زر و طاقت ئے نچارت، ناکو ئے دگہ نداتگ ات۔ چو گڑا باندا روچ، اگاں دگہ شررنگتریں بچکے بدیستین ئے، ناکو ئے دھوکہ داتگ ات۔ بل توری ناکو ءَ گون ات۔ اصلا ابید ناکو ءِ دیم ءَ ہو ہو کنگ ءَ ات۔ بلے دل ءَ ناکو ءِ بدل ءَ نہ ات۔ چونائی ءَ شگرے گرگ ءَ ات کہ شریں، انوں گرگ بوت۔ اگاں باندا روچ ناکو ءَ بگپتین و آیانی نشار بوتیں، گنتریں بدنامی یے ات۔ ہمے سوب ءَ اولی رند ات کہ آئی ءَ ناہب دوست بوگ ءَ ات۔ ہر وڑ ات، پٹک ات، زنڈ ات، کٹ ات، بلے پہ ابید ءَ، پہ آئی ءِ ناکو ءَ پرشتہے ات۔ آئی ءَ جنک ءِ اصلیت و طلب بازار ءَ آورتگ ات۔ چونائی ءَ ابید ءَ اولی روچ ءَ زینب کہ دیست، زانت ئے چالو ئے، بہ یک بچکی ءَ ایمن نہ بیت۔ ابید ءَ سک باز رند ءَ ناکو ءِ کرا اے گپ چیر دات کہ ملا ءِ لوگ ءَ ہرکس کئیت، ملا ءِ کستریں جنک ہما دمان ءَ پاد کیت و کوٹی ءَ روت۔ بلے اے نشتگ، وتی و درآمد نچاریت، ہما ٹہکا داں، ہما کٹی کٹی، ہما وش گپی۔ پدا چونیں چونیں اشارہ کن، شگرے ناکو ءِ جان چٹت۔ بلے اے گپے ناکو ءِ دیم ءَ نہ جتاں۔ ناکو ءِ کرا نشت، ناکو ءِ وڑا وت ءَ انچو بزگ بزگے کت، گوشئے ناکو ءِ ناں، ہمائی ءِ جنک تتکگ۔ دوئیں باری چنچو دیر ءَ نشتگ اتاں کہ بلک ءَ ابید توار کت و پدا ابید ءَ زانت کہ بلک پرچا و چے مسئلہ ءَ پریشان انت و پرچا لوگ ءَ سک سک ات۔ بلک ءَ آئی ءَ را توار کت و حال دات کہ ملا ءِ جنک پیرک ءِ بان ءَ نشتگ، گریوگا انت۔ برو کرے گپے بجن گوں، دلبڈی یے بدئے۔ تو وا مدام اشانی لوگ ءَ شتگ و اتکگ ئے، ترا گندیت، بزگ کمو ترہیت۔ اصلا ابید ءِ پیرک کہ ملا ءِ لوگ ءَ شت، آئی ءَ وس کت کہ ملا جنک ءَ یلہ بکن و مجنت ئے۔ رند ءَ ترست ئے کہ جنک ءِ جند ءَ مکشیت کہ کلگ بدنام بیت۔ ادا تاں کہ مردم ءَ ہوش کن، کشت و کوش نہ بوتگ۔ پمیشکا آئی ءَ جنک چہ ملا ءِ دست ءَ پچ گپت و گوں وت ءَ لوگ ءَ آورت گوں۔ شپ ءَ ابید ءِ لوگ ءَ بوتگ ات۔ ہو جنک ءَ اے لوگ ءِ ہچ جنین پیسر ءَ نہ دیستگ ات۔ ابید ءِ لوگ ءِ جنین ہم زینب ءِ مات ءِ کرا باز نہ شتگ و نیاتکگ اتاں۔ پمیشکا کسی کرا گپی نہ ات، ہور و تور نہ ات۔ برے برے زینب ءِ مات کہ ابید ءِ لوگ ءَ ات، تہنا ات۔ پمیشکا بلک و ابید ءِ مات ءَ گمان کت کہ بوت کن گوں ابید ءَ گپ بجنت و دلے کمو سبکتر بہ بیت۔ ابید ءَ یکبرے گوشت، ناکو ءَ براں گوں، بلے دوئیں ننداں، دل ءِ زنگ ءَ ریچاں۔ پدا چارت ئے ناکو زینب ءَ بگندیت و جذباتی بہ بیت، برز بروت، دگہ گنتریں مصیبتے بیت۔ پمیشکا ناکو ءِ ہمراہ کنگ ءِ ہیالے یکر کت، وت پیرک ءِ بان ءِ نیمگ ءَ رہادگ بوت۔ دروازگ تکہ ات، دروازگ ئے پچ کت۔ او زینب ءِ مات ءِ جنک لوگ ءِ کنڈے ءَ نشتگ ات۔ سر ئے کونڈان ات ءُ اسکارگ ءَ ات۔ انچو کہ دروازگ پچ بوت، پاد برمشی بوت، سر ئے چست کت۔ ابید ءِ دل کپت۔ ابید ءَ وتی چمانی سر ءَ باور نہ بوت۔ حق ءُ دل ءَ زینب ءِ مات ءِ جنک ات، بلے کستریں۔ جنک ءَ بزگ بزگ ءَ چم ابید ءَ سک داتگ اتاں۔ ابید ءَ نزانت چی بگوشیت ءُ پدا ابید پر ترت، ڈن ءَ اہت۔ بلے کمو دیر ءَ رند بیرہ ئے کتگ ات ءُ زینب ءِ مات ءِ کستریں جنک ءِ کرا نشتگ ات ءُ راجہ گدھ ءَ وانگ ءَ ات۔ ابید ءَ زینب ءِ مات ءِ کستریں جنک ءِ جند ہم ہمے کتاب ءِ توک ءَ دیستگ ات۔ ابید ءَ ہمے دمان ءَ یات ات کہ زینب ءِ مات ءِ کستریں جنک ءَ گوشتگ ات، من ایم اے کنگ لوٹاں ءُ دیما کہ وانان بوت، گڑا زانت ئے کہ آئی ءِ بازیں واہگے ہمے کتاب ءِ برکت ات۔ ایم اے سوشیالوجی، نفسیات ءُ تاریخ، دراہ ہمے کتاب ءَ مان اتاں۔ کجا رست ترا؟ سیچان ءَ۔ وتی واستا زرتگ؟ ہنا۔ گڑا کئی واستا؟ تئی، تئی واستا زرتگ۔ تئی کہ آئی ءَ اشکت، سرے چست کت۔ چمے ابید ءَ سک داتاں۔ ابید ءَ دیست کہ ملا ءَ حق ءُ دل سک جتگ ات۔ ابید ءَ اولی رند ءَ وتی پیرک سک دوست بوت۔ شگری پیرک رستگ گوں، دگہ ملا ءَ اے کشتگ ات۔ زینب ءِ مات ءِ کستریں جنک ءَ کتاب چہ ابید ءِ دست ءَ زرت ءُ کتاب ءِ بنداتی تاکدیم وش وش ءَ چارتاں کہ ہودا ابید کمو دیر ءَ ساری وانگ ءَ ات۔ من اے جاگہ ءَ ونتگ آں۔ شر، تو گڑا ہمودا بوان ئے کہ تو نہ ونتگ۔ پدا زینب ءِ مات ءِ کستریں جنک تاک ءَ لیٹینان تاں نیم ءَ سر بوت۔ من چہ ادا نہ ونتگ۔ زینب ءِ مات ءِ کستریں جنک ءَ کتاب ابید ءَ واپس کت۔ ابید حیران بوت۔ تو گڑا نہ وان ئے؟ ابید حیران ات۔ تو پہ من بوان ئے۔ ابید ءَ بچکندت ءُ پدا پہ زینب ءِ مات ءِ کستریں جنک ءَ کتاب ءَ وانگ ءَ ات۔ ہا، ابید ءَ روک روک ءَ چارگ ءَ ات۔ تو اے کتاب منی واستا بہا زرتگ؟ اناگہ آئی ءَ جست کت۔ ہاؤ، ابید ءَ وانگ بند کت۔ گڑا ایشی ءَ من بہ براں گوں؟ جنک ءَ کتاب چہ ابید ءِ دست ءَ زرت ءُ تاک لیٹینان ءَ جست کت۔ ہاؤ۔ گڑا ایشی ءِ سرا پہ من چیزے نبشتہ کن۔ ہر وہد ءَ کہ من ایشی ءَ پچ بہ کناں، ترانگ ءَ بہ کپاں کہ اے تو زرتگ ءُ من ءَ داتگ۔ جنک ءَ کتاب ابید ءِ نیمگ ءَ چگل دات۔ ابید ءَ کتاب ہمپ جت۔ اولی تاک ئے لیٹینت، بلے نزانت ئے چے نبشتہ بہ کناں۔ چے نبشتہ بہ کناں؟ آئی ءَ زینب ءِ مات ءِ جنک پہ کمک ءَ توار جت۔ ہرچی تئی دل گوشیت۔ پدا ابید ءَ نبشتہ کت ءُ کتاب زینب ءِ مات ءِ جنک ءَ را واپس کت۔ ایشی ءَ پیسر کہ آ بوانیت کہ چے نبشتہ ئے کتگ۔ ابید پاد اتک ءُ دروازگ ءِ نیمگ ءَ راہ گپت۔ ابید، زینب ءِ مات ءِ کستریں جنک ءَ توار جت۔ ابید اوشتات، بلے ہچے نہ گوشت۔ منوار آں۔ آئی ءَ کتاب ءِ نیمگ ءَ اشارہ کت ءُ بچکندت۔ ابید ءَ ہم بچکندت۔ ابید ڈن ءَ در اتک۔ وسے کت کہ ناکو ءَ در بگیجیت، بلے ناکو لوگ ءَ نہ ات۔ ناکو ابید ءَ ٹانکی ءِ سرا ڈیک دات۔ پیرک ءَ روان داتگ ات کہ برو گوکاں آپ دئے۔ تو من ءَ چیا حال نہ داتگ؟ ابید ءَ انچو کہ ناکو دیست، زہر ءَ زہر جست ئے کت۔ چے؟ ناکو حیران بوت کہ چے جستاں۔ آ چہ گوک ءَ کمو پیسر بوت کہ گوک تراس مہ کناں، آپ بورنت ءُ جتاپ مہ باں، پدا پت دگہ مصیبتے مہ کن۔ ہمے کہ کسمادریں، ماتکسیں، کوٹکیں ناہب گوں بی بی ءِ کجام جنک ءَ گرگ بوتگ؟ ابید زہر ءَ ٹانکی ءِ سرا سر کپت ءُ کوکار ئے کت۔ گوکاں تراس کت ءُ حیران حیران ءَ ابید اش چارت۔ ناکو ءَ ابید دست ءَ گپت ءُ بن ءَ ایر کت۔ گوک پدا رد ءِ پد ءَ کت ءُ آپ ءَ دلگوش کتاں۔ بابا، دراہیں بازار زانت کہ ناہب ءِ یار بی بی ءِ ہمے سبزکیں ءُ گولیں جنکیں۔ دگہ کئے اے؟ نائب ءَ جست کن۔ منی دل ءَ اے جنک کس ءَ بئے نہ کتگ، پمیشکا نائب ءِ سنگت بوتگ۔ ناکو ءَ تاں دیراں گپ جت، بلے ابید ءَ ہچ گوش نہ داشت۔ آ ساہتے ٹانکی ءِ سرا جل ات، پدا لوگانی نیمگ ءَ رہادگ بوت۔ ریل ءَ داشت۔ ابید ءَ دریگ ءَ ڈن چارت۔ مردے اسٹیشن ءِ سرا پرترکی ورگ ءَ ات۔ ابید ءِ دریگ ءِ کرا ات۔ یک ءُ دو رند ءَ جہدے کت کہ تہا چارت بکن۔ پدا تچان ءَ دیم ءَ دریگ ءِ نیمگ ءَ شت۔ باریں کئی شوہاز ءَ ات، باریں کئے گار کتگ ات۔ ہمینکس ءَ ریل رہ گپت۔ مرد تشے گوں ریل ءَ تتک گوں ءُ پدا مرد گوں بانگ پلیٹ فارم ءَ ہمود ءَ پش کپتگ ات ءُ ریل جنزتگ ات۔ کلگ چونائی ءَ سکیں بے ترک ءُ توار باں۔ ادا ہاموشی ءِ حاکمی بیت۔ تو گوں روچ ءِ درآہگ ءَ پاد کائے ءُ گوں روچ ءِ کپگ ءَ واب کپئے۔ روچیں کلگ ءَ سر ءُ پر ہست۔ کسے نہ کسے، چیزے نہ چیزے ءَ گر ءُ چیلے۔ بلے انچو کہ روچ سرا ایر کت، چراگ روک بوتاں، عشاء ءِ نماز بوت، شام ات ءُ پدا وپسگ ات۔ رند ءَ درائیں کلگ بے ترک ءُ توار ات، واب ات۔ اسل ءَ ہمے کلگ ءَ ملا بنام بوتگ ات، ہرکس ءَ زانت، اے وڑیں گونڈیں کلگاں گپ دارگ نہ بیت۔ گپ ءَ دگہ سد گپ پر بیت ءُ چہ اے بازار ءُ میتگ ءَ دومی بازار ءُ میتگ ءُ کلگ ءَ روان کنت۔ پدا اے کٹم عمرے تا زندی شگانی بوت۔ آ دگہ گپے ات کہ ابید ءِ پیرک ءِ کلگ ءَ گپ دو یا سئے روچ ءَ رند گار ءُ گور بوت۔ زینب ءِ مات ءِ کستریں جنک پدا وتی لوگ ءَ شت۔ ہپتگے ءَ رند چہ سیچان ءَ نائب ہم واتر بوت۔ آئی ءِ دپتر ءُ کچہری ہم برجم ات۔ مردمانی رواہ ات، کندگ ءُ مسکرا ات، پیشی ءُ پاشی ات، کوکار ءُ جاک ات۔ مسیت ءِ جماعت ہم برجم بوت۔ ملا پدا مسیت ءَ ات۔ زینب ءِ مات ءَ گونڈوانی قرآن وانی پدا بندات کت۔ بس یک چیزے بدل کتگ ات ئے۔ نوں زینب ءِ مات ءَ تہنا جنک وانینتاں۔ بچک قرآن ءِ وانگ ءَ مسیت ءَ شتاں۔ ابید قرآن ءِ وانگ ءَ تاں ہپتگے ءَ مسیت ءَ شت۔ پدا یلہ ئے دات۔ چونائی ءَ آئی ءَ قرآن وانگی نہ ات۔ عربی لبزے دپ ءَ نیاتکاں ءُ ہمائیں کہ ابید قرآن ءِ وانگ ءَ روگ ءَ نہ ات۔ ناکو ءَ ابید گوشئے بے ہال کتگ ات۔ لوگ ءِ ایندگہ مردماں کس ءَ چرتے پر نیست ات۔ پت مدام ڈگارانی سرا ات۔ مات گوں وتی گہاراں نشتگ ءُ وشگپی ءَ ات۔ پیرک ءُ بلک وتی دنیا ءَ گار اتاں۔ پمیشکا ابید ءَ ملا ءِ کرا مسیت ءَ روگ یلہ دات۔ مدام وتی لوگ ءَ نشت ءُ قبرستان ءَ آدیم زینب ءِ مات ءِ لوگ ءَ چارت ءُ پدا یک روچے ابید ءَ دیست کہ پہ سیچان ءَ دو پیک اپ ملا ءِ لوگ ءِ دیم ءَ اوشتاتگ۔ کلگ ءَ سک باز مردم مچ ات۔ جنین، مردین، گونڈو، بلے آئی ءَ وتی پیرک نہ دیست۔ مردم ملا ءَ لڈینگ ءَ اتاں۔ درائیں کلگ پہ ملا ءَ اتکگ ات۔ ہرکس پہ ملا ءَ ساڑی ات۔ ملا ءِ سامان اش گاڑی ءَ کتاں۔ ہرچی کہ پش کپت، آ کوٹی ءَ کتاں۔ کوٹی کبل کت۔ اے کمک کنوکانی تہا ابید ءَ وتی ناکو ہم دیست۔ سک گمیگ ءُ بے وت ات۔ ابیدے کہ دیست، نزانت چی بگوشیت۔ ابید ءَ ہم ہمے ظاہر کت کہ بزاں من ترا گندگ ءَ نیاں۔ ءُ پدا ابید ءَ زینب ءِ مات ءِ مکتبی دیستاں کہ ہر کار ءَ تچان اتاں۔ ءُ زینب ءِ مات ءَ ہم دیست۔ آئی ءَ ہر چیز کہ برگی نہ ات، کسے نہ کسے ءَ سوگات کنگ ءَ ات۔ مکتبی گل اتاں۔ اسل ءَ زینب ءِ مات سکیں دست پچیں مردمے ات۔ وتی ہچ چیزے چہ وتی مکتبیاں دوستر نہ ات۔ ءُ پدا زینب ءِ مات ءِ مکتبی آئی ءِ دستاں چکان ءُ آئی ءَ اجازت کنان بوتاں۔ آئی ءَ درائیں گونڈو گلائش کتاں۔ دست سرا ایر مرزتاں، نصیحتے کتاں کہ قرآن ءِ وانگ ءَ یلہ مکن ات۔ قرآن شمارا وت راہ ءِ راست ءَ بارت۔ اے درائیں وہد ءَ ابید پیکپانی کش ءَ پل ءِ دروازگ ءَ لچتگ ات ءُ اوشتاتگ ات۔ مردماں آئی ءِ سرا نرنڈ ات کہ یکر بو، بلے آ دروازگ ءَ لچتگ ات۔ نہ زینب ءِ مات ءِ کرا شت، نہ آئی ءِ دست ءَ گپتاں، نہ آئی ءِ سوج ءُ سر ءَ گوش داشتاں۔ تانکہ زینب ءِ مات ءُ آئی ءِ جنک ڈبل ڈور پیک اپ ءَ نندگ ءِ واستا در کپتاں۔ درائیں بازار ءَ زینب ءِ مات ءُ زینب ءِ مات ءِ جنک رخصت کتاں۔ یک ءُ دو ءَ گریت۔ زینب ءِ مات ءَ کول کت کہ الم شمئے چارگ ءَ کایاں۔ زلور روا کناں۔ پدا زینب ءِ مات ءُ آئی ءِ دوئیں جنک ڈبل ڈور ءِ پشتی سیٹ ءَ نشتاں۔ ملا دیما ڈریور ءِ کش ءَ نشت ءُ گاڑی راہ گپت۔ روگ ءَ کمو ساری زینب ءِ مات کہ دروازگ ءِ کرا نشتگ ات، آئی لوٹ ات کہ دروازگ ءِ شیشگ ءَ برز بکن۔ ابیدی دیست۔ ابید ءِ چم زینب ءِ مات ءَ کپتاں۔ زینب ءِ مات ءَ بچکندت۔ ابید ءَ ہم کندت۔ زینب ءِ مات شت۔ آئی ءِ جنک شتاں۔ بس ملا واتر ات کہ آئی ءِ نوکری ہمدا ات۔ آ مسیت ءِ ملا ات۔ بلے نوں آ وتی کوہنیں لوگانی بدل ءَ تحصیل ءِ کوارٹر ءَ ات۔ ریل گوشئے جنگلے ءَ گوزگ ءَ ات۔ اے دست ءُ آ دست درچک ات۔ ابید ءَ چارت، درچکانی سرا رنگ ایر ریتکگ اتاں۔ زردیں، سہریں، گلابی رنگ۔ ہمیشانی تہا لہتیں کوہنیں سبز سبزیں تاک ہوں ظاہر ات۔ بلے مدان مدان ءَ درائیں سبزیں تاک وتی رنگ ءَ مٹ کنگ ءَ اتاں۔ مرگ ءِ نیمگ ءَ جنزگ ءَ اتاں۔ وتارا دگہ رنگے، دگہ شکلے، دگہ دابے دیگ ءَ اتاں۔ ابید چارگ ءَ ات۔ ریل جنگل ءِ نیام ءَ گوزگ ءَ ات۔ آئی ءِ اے دست ءُ آ دست ءَ درچک اتاں۔ ہما درچک کہ آہانی درائیں تاک دیم پہ مرگ ءَ جنزگ ءَ اتاں۔ ءُ پدا ابید ءِ گرماگ ءِ موکل ہلاس بوتاں۔ آ پت ءَ زرتاں ءُ گنجان ءَ واتر ات۔ بلے تانکہ آ میڈیکل کالج ءَ نہ شتگ ات، ہر گرماگ ءَ کلگ ءَ یلہ ات۔ پیرک روچ پہ روچ رنجان ات، ناکو ورنا ات ءُ پیرک ءَ بے کنگ ءَ نہ ات۔ آئی ءَ شہر ءَ وانگ یلہ کتگ ءُ کلگ ءَ اتکگ ءُ سورے ہوں کتگ ات ءُ ہمدا تحصیل ءَ سپاہی بھرتی بوتگ ات۔ گیشتر وہد ءَ نائباں گون ات۔ ابید ءِ بروت شنزتگ اتاں۔ پمیشکا برے برے وتی حساب ءَ تہنا زینب ءِ مات ءِ شہر سیچان ءَ یلہ ات۔ آ دگہ گپے ات کہ ہر وہد ءَ کہ آئی ءِ سر زینب ءِ مات ءِ شہر ءَ کپت، آئی ءَ یک نہ یک کسہے نبشتہ کت ءُ کسہ ءِ تہا ہور الم بوت۔ ہور ءِ سرا مردم پہ بسے ءَ، پہ سنگتے ءَ، پہ ہولاکے ءَ، سواری یا کسے نہ کسے ءَ ودار ءَ ات۔ آئی ءَ وتی کسہ ءَ ہمے ودار بہ ہلاس نہ کت۔ برجمے داشت کہ نبشتہ کت بکن۔ من گوشت ناں، آئی ءَ نبشتہ عادت کتگ ات۔ نبشتہ پہ ابید ءَ روچ روزینے کارے ءِ وڑ ءَ ات۔ چو کہ مردم دم کشیت، آپ وارت، وانگجاہ ءَ روت، دپتر ءَ روگی نہ انت، گڑا سنگتے ءَ پرمائیت کہ دروگے بہ بند کہ نادراہ انت۔ نبشتہ ابید ءَ چو رنگ ءَ دچار کپتگ ات۔ آئی ءَ ہرچی دیست، ہرچی آئی ءِ سر ءَ گوست، کسے ءَ ہالے دات۔ آئی ءَ اول سر ءَ جہد کت کہ ایشی ءَ بے ہال بہ کنت ءُ ہرچی کہ ابید ءَ بے ہال کت کت، بہ نبشتہ ئے نہ کت۔ ہر چیزے کہ بے ہال کت نہ کت، نشت ءُ نبشتہ ئے کت۔ مدام شپ ءَ بے ہال کنگ ءُ بے ہال نہ کنگ ءِ نیام ءَ تہنا نشتگ ءُ نبشتہ ءَ ات۔ ہما شناسا ءُ درآمدی ءِ تہا کہ ابید چہ ایشاں بس دمانے ساری پجاروک بوتگ ات۔ ابید بالی پٹ ءَ سر بوتگ ات۔ آئی ءِ دل ءَ گرکے جت۔ ابید ءَ عادت کتگ ات۔ ہر وہد ءَ کہ آئی ءَ سپرے کنگی بوت، سک مہلہ بالی پٹ ءَ ات۔ باریں چیا، بلے گوشئے وہم اتے کہ پشت کپاں۔ بالی گراب من ءَ نہ بارت گوں۔ بوت کن من گوانک ءُ لاؤڈ اسپیکر ءِ توار ءَ مہ اشکناں۔ بالی پٹ ءِ ماڑی مزن انت۔ بلکیں من سربتک بہ باں ءُ وتی بالی گراب ءِ ڈک ءُ کاؤنٹر ءَ پہ وہد سر بوت مہ کناں۔ پمیشکا سک مہلہ تیار بوت ءُ انچو کہ بورڈنگ بندات بوت، آ اولی مردم ات کہ چیک اِن کاؤنٹر ءِ دیما اوشتاتگ ات۔ رند ءَ آئی ءَ کافی شاپے شوہازت۔ ہمودا نشت ءُ کافی ئے آرڈر کت ءُ کتابے ونت ئے یا لیپ ٹاپے پچ کت و نبشتہ ئے کت یا نبشتہ کتگیں چیزاں چمے جتے۔ مرچی ہم اناٹومی ءِ سیمینارے ءَ بہر زورگ ءَ بالی پٹ ءَ مہلہ اتکگ و سر بوتگ ات۔ چونائی ءَ بازیں سالے ات کہ ابید درملک ءَ اتکگ ات و نادرا بلدی ءِ مزنیں وانگجاہ ءَ اناٹومی ءِ واجہ، ٹیچر ات۔ بیدے آئی ءِ نزیکیں مردماں کسے ءَ نہ زانت کہ آ نبشتہ کنت۔ کس سہی ہم نہ ات کہ آ نبشتہ کارے۔ بس آئی ءِ لوگ ءِ مردماں زانت یا ہاسٹل ءِ سنگتاں کہ گوں ابید ءَ زندگی کنگ ءَ اتاں، ہمے سرپد اتاں۔ درآمد یکے زینب ءِ مات ات۔ آئی ءَ زانت کہ ابید نبشتہ کنت۔ برے برے گوں ناکو ءَ کہ حال و احوالے بوت۔ ابید موکل ءَ کہ ملک ءَ شت یا ناکو چہ کلگ ءَ ابید ءِ شہر ءَ اہت یا ابید ءِ سر پہ لہتے روچ ءَ کلگ ءَ کپت، گڑا ناکو ئے دیست۔ ناکو ءَ مدام حال دات کہ من زینب ءِ مات دیستگ۔ زینب ءِ مات ءَ جست کتگ کہ ابید مرچاں نبشتہ کنت یا نہ۔ بندات ءَ ابید ءَ ناکو گوشت، بگوشی نبشتہ کنت و برے برے گونڈیں کسہ ئے ہم جت و دات کہ نبشتہ ئے کتگ ات کہ ناکو ہمے کسہ ءَ زینب ءِ مات ءِ کرا آورت بہ کنت۔ بلے زینب ءِ مات ءِ مرگ ءَ لہتیں سال ساری ابید ءَ گوں ناکو ءَ گوشگ بندات کتگ ات کہ زینب ءِ مات ءَ بگوش، مرچاں ابید نبشتہ نہ کنت۔ اولی رند ءَ ناکو ءَ اے گپ اشکت، حیران بوت، بلے ہچے نہ گوشت۔ ابید نوں مزن بوتگ ات۔ دگہ گوشگے وَ نہ لوٹتگ ات ئے۔ ابید ءَ شری ءَ زانت کہ ناکو منی گپ ءَ باور کنگ ءَ نہ انت۔ بلے وہدے ابید ءَ یک و دو رند ءَ پدا ہمے پسہ دات، گڑا ناکو ءَ ہچ نہ گوشت و باور کت۔ پدا زینب ءِ مات کہ مرت، گڑا ابید ءِ بس نزیکیں مردماں زانت آ نبشتہ کنت۔ بلے زینب ءِ مات زاناں ابید ءِ نزیکیں مردمے نہ ات؟ اے جست ءِ سرا ابید ءَ بہہ گپ نہ جت۔ اسل ءَ دگہ مردماں اے واستا نہ زانت کہ ابید نبشتہ کنت کہ یکے وَ آئی ءَ بہہ نام نہ گپت۔ دومی، اگاں کسے ءَ شک ہم کت، تچک ءَ بجت، انچو ظاہر ئے کت، گوشے ہچ سہی نہ انت۔ پدا وتی کسہ ئے بہہ چاپ نہ کتاں۔ نہ کسہ و آزمانک ءِ سرا گپ و تران ئے کت، نہ لبزانکی دیوان ءَ شت، نہ لبزانکی سیمینار و ڈیہاں گون ات۔ تاں ہما روچی کہ نادرا بلد پری آئی ءِ کرا ات، تو وتی کسہاں مزدک ءَ پرچا دیئے؟ شما اے مزدک چیا گنوک کتگ کہ دگراں بزگ و وار بکن؟ وتی مات و گوار شما لوگ ءَ داشتگ انت۔ اے مزدک مئے سرا یلہ داتگ۔ پری ءَ آئی ءِ سرا دنیا ءِ کپگ کتاں۔ وت سرا وت ابید ءَ را دنیا و جہان ءِ ہبرے داتاں۔ ابید ءِ دپ پچ ات۔ حیران ات کہ پری چون سہی انت کہ مزدک منی نویستگیں کسہاں زوریت، کالج ءِ مراگش و لبزانکی دیواناں وانیت۔ اسل ءَ مزدک ءَ ابید سک بیوس کت کہ پہ من نبشتہ بکن۔ کسے ءَ مزدک حال داتگ ات، جنک شاعر و نبشتہ کارانی سرا دمان ءَ دمان گنوک باں۔ بس مزدک آئی ءِ سرا پانگ ات۔ مزدک ءِ دل ءَ اگاں پری بزانت کہ مزدک نبشتہ کارے، بزاں مزدک ءِ دو شش انت۔ ترا چونائی ءَ اے گپ گوشتگ کئے ءَ؟ ملنگ ءَ وت سرا وت مزدک جست کت۔ جدیم ءَ۔ مزدک ءَ بزگ بزگ ءَ پسہ دات۔ ابید ءَ زہر ءَ زہر جاتو چارت۔ اے چے کوٹکی ئے مزدک؟ دروگ چیا بندئے؟ جاتو ءَ مزدک اشارہ کت، بلے مزدک سرپد نہ بوت۔ ملنگ ءَ ٹہکے دات۔ قسم انت تو گوشت ابید نبشتہ کارے۔ پہ تو نبشتہ بکن، بزاں ترا نالت انت۔ مزدک، تو بمرئے، تئی قبر گار نہ بوت، منا نالت کن۔ اے گپ ءِ سرا درائیناں کندت۔ ہو، اے پیما ابید انچیں چیزے ہم نبشتہ کنگا ات کہ آئی ءِ سیادی گوں گپانی بیحال کنگا نہ ات۔ انچیں چیز نویسگا ات کہ پہ آئی ءَ درآمدانی دابا دچار کپتاں۔ بس دعا و سلام بوتاں و پدا ہرکس وتی راہ ءَ سر گپتاں۔ ابید گوں نبشتہ ءِ نوکیں رنگ ءَ ٹہگا نہ ات، بلے آ نبشتہ کنان ات۔ وت سرا وت، بے مطلب ءَ، بلے نبشتہ کنگا ات و اے گپا ایوکا ہمے چاریں سہی اتاں۔ اے ڈاکٹر پری کیا حال دات؟ و آ روچی کہ ابید ء اشتاپی ء اے چارینانی دیوان مزدک ء کوٹی ء لوٹائینت، ایشاں حال دات کہ پری ء آ گٹ کتگ و دنیا ء کوکارے کتگاں۔ گڑا مزدک سک پریشان بوت۔ ابید نوں گنتر دلوارگ بوت، پرچا کہ دراہیں کالج ء زانت کہ مزدک پہ پری ء گنوک انت۔ مدام ہمائی ء دمبا انت۔ بلے پری ات کہ مزدک ء تشی بئے نہ کت۔ باز رندا پری مزدک ء سرا برانز ہم گپت، بلے مزدک ء بہ دل ء نیاورت۔ ابید، مزدک، جاتو، پری و ملنگ ہم مکتب اتاں۔ مزدک و پری پریکٹیکل و ڈسکشن گروپ ء یکجاہ اتاں۔ ایندگہ دراہ جتا جتائیں گروپان اتاں۔ پمیشکا ابید، جاتو، ملنگ ء بلوٹتیں ہم زانتش نہ کت کہ مزدک و پری ء گروپ ء چے بوہگا انت۔ مزدک اصل ء سکیں شررنگیں بچکے ات۔ کالج ء سک باز جنک آئی ء سرا گنوک ات، بلے ہمائیں کہ مزدک ء اولی رند ء پری دیستگ ات، مرگ ء منتگ ات کہ اگاں کسے گراں وہا پری انت۔ آئی ء سئیں سنگتاں ڈبہ زرتگ ات کہ پری و مزدک ء ہمینچو نزیک آورت کناں کاراں۔ آہاں گیشتر پہ مزدک ء چاروگ ء کار کت۔ ہر کس ء کہ پری دیست، دمان ء مزدک ء حال دات کہ پری کجا انت۔ جنکانی لاؤنج ء نیمگ ء روگا انت۔ کنٹین ء شتگ۔ اناٹومی ڈیپارٹمنٹ ء وتی کاپی ء سائن کنائینگ ء اوشتاتگ۔ مرچی فزیولوجی ء ٹیسٹ انت۔ ہمیشیں نوکی در اتکگ، دیم پہ گرلز ہاسٹل ء روگا انت۔ پدا مزدک ہر کارے کہ کنگا ات، یلہ ئے دات۔ بس پہ پری ء دیدار ء تگ ئے بست۔ بلے اے ساعت ء مزدک نشتگ و پریشان ات کہ پری چون زانت کہ ابید پہ من نبشتہ کنت۔ اصل ء مزدک ء گوں پری ء باریں چیا چنچو سیادی ہست ات۔ پری ء گوں مزدک ء بہ گپ نہ جت، بلے ہر وہد ء کہ گپے جت، چہ مزدک ء ہرچی جستے کت، مزدک ء مدام راست گوشت، دروگے بہ نہ بست۔ اے سئیں تپاک اتاں۔ بوت کن پری ء مزدک جست کتگ و مزدک ء حال داتگ کہ ایشاں ابید نبشتہ کنت و اے پیما ابید ء مپت ء زاہ وارت۔ اے سئیں دل ء مزدک ء سرا سک زہر اتاں۔ بلے ہمے کہ مزدک ء حال دات کہ دو روچیں من پری نہ دیستگ۔ ہو، گوں پری ء منی ہچ ہبر و حال نہ بوتگ۔ دراہ حیران اتاں۔ بیدے ملنگ ء سرا دراہ یکی دومی ء سرا شک اتاں۔ پرچا کہ ملنگ انچیں انسانے ات کہ ہچ چیز ء کارے نیست ات۔ آئی ء نہ گوں پری ء کار است ات، نہ نبشتہ ء، نہ پتاری ء، نہ کائل مداری و جادو ء۔ آ بس لس مردمے ات، ایشانی تہا کپتگ ات۔ ایشاں وس کت کہ بزاناں پری ء چاروگ کئے انت، بلے ناکام بوتاں۔ دگہ نزاناں، بلے ہمے نیام ء یک شریں کارے بوت۔ انچو کہ مزدک سہی بوت کہ پری سرپد انت، آئی ء ابید ء پہ وت ء کسہ نبشتہ کنگ پرماہگ بند کت۔ اے وڑ ء ابید ء جان چٹ ایت۔ اے پیم ء ابید پدا بے ترس ء نبشتہ کنگ ء ات۔ گوست ء در جنگ ء ات۔ واجہ کومپو ء نبشتہ کنگ ء ات۔ بلے مرچیگیں کسہ ء آئی ء واجہ کومپو ء را بریف کیسے داتگ ات۔ چوناہا واجہ کومپو ء بید ء ٹالکی ء دگہ ہچ گون نیست ات۔ وانگجاہ، اسکول ء گیٹ ء تو واجہ کومپو بدیستیں، آئی ء بس وتی ٹالکی گون ات۔ دوئیں ملان ء پیداک اتاں۔ واجہ ء چہ کسہ ء کشاں۔ اناگاہ ء گونڈوے ء سک گریت۔ ابید گڑت۔ چارت ئے، بن ء چکن ء درائیں کاؤنٹر پچ اتاں۔ مردم لین ء اوشتاتگ ء وتی باری ء ودار ء اتاں۔ ہمدا یک جنینے وتی گونڈو ء گر و چیل ات۔ ابید بالی پٹ ء سیمی منزل ء میکڈونلڈ ء نشتگ ات۔ نیم عمری زالے گراکاں کوفی دیگ ء ات و ایندگہ کارندہاں سوج و سر کنگ ء ات کہ کجام چیز چہ کجا چست کنگی و کجا ایر کنگی انت۔ بلے گوشئے ایندگہ کارندہ سرپد بوگ ء نہ اتاں۔ آ زہر گپتگ ات۔ بلے انچو کہ گراکے ات و کافی لوٹتے، آئی ء گوں انچیں بچکندے ء گپ کت، تئی دل ء ہچ ء ہچ نہ بوتگ۔ بلے کافی ءِ ہاٹ کنگ ءِ وہد ءَ ہما رنگ ءَ نرنڈت ءُ کافی کہ تیار بوت، گوں بچکندی ءَ گراک ءَ سر ئے کت ءُ دومی گراک ءِ نیمگ ءَ شت۔ ابید زوت چہ میکڈونلڈ ءِ نیم عمریں زال ءُ گرواسکیں گونڈو ءَ شموشکار، پدا وتی آزمانک ءَ مشکول ات۔ سدک نہ ات کہ اے آزمانک ءِ تہا واجہ کومپو شر اتکگ یا نہ۔ آئی ءِ دل ئے گوشگ ءَ ات کہ بلے کسہ ءَ گون ایں ءُ دل ئے گوشگ ءَ ات ناں۔ اگاں واجہ گون مہ بیت ہم ہچ پرک نہ کپیت۔ آ بنکی تبک قاعدہ دگرے ءَ وانینتگ ات۔ بیدے بنکی تبک قاعدہ ءِ وانینگ ءَ واجہ کومپو ءَ دگہ چشیں کارے نہ کتگ کہ کس ءَ یات بداشتیں۔ چوناہا ابید ءِ ملک ءَ باریں چنکس بنکی تبک قاعدہ اتاں، چنکس واجہ اتاں، کئے کجا، کیا وانینگ ءَ ات، کیا یات بداشتیں، پرچا یات بداشتیں۔ پدا بنکی تبک قاعدہ انچیں تبکے کہ مردم کہ چیزے شموشگ بندات کن، اول سرا بنکی تبک قاعدہ ایں کہ شموشگ بیت۔ وانگجاہ ءِ ہما تبک کہ تو وتی ذہن ءَ زور بدیئے ءُ ہچ یاد مئیت، بنکی تبک قاعدہ ایں۔ پمیشکا واجہ کومپو کسہ ءَ مان بہ بیت یا ناں، کس ءَ پرک نہ کپیت۔ چوناہا ابید ءَ اے آزمانک چاپ ءُ کنگی نہ ات، اے دگہ کسے ءَ پیش دارگی ات۔ اناگاہ ءَ ابید ءِ موبائل ءَ توار کت، آئی ءَ چارت، جاتو ات۔ ہاں جاتو۔ ابید ءَ جنین ءَ را دگہ کافی ءِ واستہ اشارہ کت۔ جنک ءَ بچکندت ءُ سر سرینت۔ پری مرت۔ گوشئے دنیا اوشتات۔ ابید ءِ دست وت سرا وت موداں شتاں۔ چوں؟ باد پالج ءَ گپتگ۔ کدی؟ لہتیں روچ بیت۔ کجا ایں؟ نادراہجاہ۔ کجامی ءَ؟ جاتو ءَ کندت۔ ابید سرپد بوت، پدا جاتو گپ ءَ ات۔ ابید ءَ گمان بوت، گوشئے آئی ءِ توار گاریں، آ وت سرا وت وتی کیسگاں پٹگ ءَ ات۔ مزدک حال دات۔ ابید ءَ چہ وتی کیسگ ءَ لوگ ءِ کلیت کشت ءُ ٹیبل ءِ سرا ایر کتاں۔ ہئو، اول سرا ہما حال دات۔ ملنگ ءَ ہم حال دئے۔ ابید ءَ کلیت پدا کیسگ ءَ جتاں۔ تو گوشئے حالے بدیاں؟ ہئو۔ بچار یکے مئے جند ءَ مہ کشیت۔ کس نہ کشیت ترا۔ نوں پہ تئی کشگ ءَ پشت چے کپتگ؟ تو انچو گوشئے؟ ہئو۔ شر گڑا حالے دیاں۔ پدا جاتو ءَ فون بند کت۔ Black coffee without sugar and milk, sir. ہمینچک ءَ جنک ءَ کافی آورت۔ ابید ءَ آئی ءِ نیمگ ءَ نچارت ءُ کافی چست کت ءُ پدا اناگاہ ءَ ترانگی ءَ کپت۔ جلدی جلدی لیپ ٹاپے پچ کت ءُ آزمانکے دیما کت۔ ہبکہ ہبکہ ءَ چارگ ءَ ات۔ ءُ پدا باریں چیا واجہ کومپو ءُ آئی ءِ بریف کیسے چہ آزمانک ءَ کشتاں ءُ لیپ ٹاپے بند کت۔ کاگداں پتاتگیں مہر۔ افسانہ۔ تو اگاں گوں من زندگی بکتیں، من ترا مدام چیرکائی کاگد نبشتہ کتگ ات۔ اے کاگد سوچکی چیر سوتکگ اتاں، عطر جتگ اتاں ءُ وتی لوگ ءِ لیٹر باکس ءَ چگل داتگ اتاں۔ پدا وہدے ہب کشت، ہور ءَ گوارت، موسم ترت، گوات ءَ سر کت، ششک لچت، کپت ءُ کاگد کوہن تران بوتاں۔ یک روچے اناگاہ ءَ تو بدیستیناں ءُ بکندتیں ءُ بلکیں بگوشتیں، گنوکی بہتاور۔ روان ایں۔ پہ بلوچی وشیں شعر ءُ شاعری یا آزمانک ءُ نبشتہ ءِ گوشدارگ ءُ چارگ ءِ واستہ چینل ءَ الم سبسکرائب بکن ات۔